जय आदिशक्ति। जय आदिशक्ति। दोस्तों, आदिशक्ति को दिखाने के लिए और हमारी जो सरना माँ आज हर जगह पर अपनी शक्ति को विशेष रूप से दिखा रही है और इसमें विश्वास करके एक नहीं, दो नहीं, हजारों लोग सरना माँ का झंडा के रूप में दर्शन कर रहे हैं। और आज यहाँ पर तिगरा बुची डाड़ी में बांस झंडा, तीन चार झंडा गड़ा हुआ है, उसके बीच से नया अंकुरित होके बांस उसी में से उग आया हुआ है। तो हम सभी लोग ये संकेत कर रहे हैं और ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि ये झंडा में शक्ति तो है ही है, साथ साथ में हमारी जो डंडा है जिसमें हम लोग झंडा गाड़ते हैं, उसमें भी कितना शक्ति है। इस शक्ति को माँ दिखा रही है। तो हम जिसके घर में आया हुआ है, हम उनसे चाहेंगे कि अपना परिचय देते हुए बताएं कि आपको कैसा महसूस हो रहा है, आप क्या सोचते हैं? जय धर्म। जय धर्म। एंग्है नामे सोहन उराँव। एंग्है एड़पा नू चार गो झंडा गड़रकी रई एड़पा भितरे। अइय्या चार गो झंडा की मझी नू, झंडा की डांग रई, अदी की मझी नू एक नया उपचार, नया बिस्तार। चाला अयो की बहुत शक्तिशाली, धर्मेस बाबा की बहुत विश्वास शक्तिशाली नू धर्मेस बाबा बरचका रअदस। अदिन एरा ले बहुत गेच्छा गेच्छन ती बरचका रअनर, बहुत विश्वास उमंग की साथ नू। बहुत सुंदर, बहुत अच्छा रई। चाला अयो की संकेत चिआ लगी, बहुत जगह नू झंडा की रूप नू संकेत चिई, मगर इसन एक नया दिशा और उपदेश की साथ नू अतख़ा की रूप नू संकेत चिच्चा। एंग्है जिया नू अपने आप बहुत अच्छा खुश बरआ लगी। और ईरुर हूँ बअनर बहुत अच्छा सुंदर संकेत चिआ लगी बआ की बअनर। तो इदिन नम्है समाज ता आलर ज़्यादा से ज़्यादा विश्वास नन्ना चाही, अयो के प्रति, धर्मेस के प्रति, और सेवा पूजा हूँ नन्ना चाही। हर उल्ला, हर माखा, हर बिफे चाला टोंका काना चाही और धर्मेस अयो के विश्वास नन्ना चाही। इदी की साथ नू इन्नम बाखेल जय धर्म। जय धर्म। एंग्है किशोर उराँव, एंग्है पद्दा की वाला रंगा, एन अस्ते इसन बुच्ची डाड़ी पद्दा बरचका रअदन। विश्वास लग्गिया और मेना गे ख़क्खरा ख़ने एन सचमुच अदिन एरा गे खतरले बरचकन। तो सचमुच ई पद्दा नू सोहन उराँवस की एड़पा नू जो चार गो झंडा गड़रकी रई, अदी की बीच नू एक चाला अयो धर्मेस एक विश्वास के लिए एक अंकुरित मनर की हरा पत्ता बरचा केरकी रई। तो चाला अयो सचमुच आद एदचा कि एन निमन झंडा की रूप नू बरआ हूँ लगदन, लेकिन साथ साथ डंडा गही नू भी शक्ति रई। बार की चाला अयो धर्मेस एदचस और अक्कुन इस्ता होरमा भइयर ईरियर और एन भी ईरकन तो काफी विश्वास ती और इवंदा बआ चाहन कि विश्वास ती इवंदा बग्गे विश्वास कि एंग्है जिया एरर की काफी खुश मंजा। और हालांकि एन एंग्है पद्दा के लिए भी समाज के आगे बढ़ना के लिए एम एंग्है पद्दा नू 10 गो शायद झंडा गड्डका रअदम और एम असन अगुवाई भी नंदम और समाजन ख़ोंड़ना की कोशिश नंदम। और अक्कुन एम्है पद्दा सचमुच 100 ती बग्गे भी रई, लेकिन आर मल विश्वास नन्नर, लेकिन एम्है 10-12 साल मना लगी झंडा गड्डका और विश्वास नू अक्कुन हूँ एम बंचका रअदम। तो सचमुच चाला अयो धर्मेस अक्कुन बहुत आलर बालियर कि मला से ईर पगलारोर कालोर 2-3 साल मनते मनते, लेकिन 2-3 साल एन्दरा 8-9 साल मना का लगी। सचमुच एम जहाँ तक विश्वास की साथ नू रअदम और विश्वास नंदम तो अक्कुन चाला अयो धर्मेस एमन सही सलामत से उइकी रई और आने वाला दिन भी एमन चाला अयो धर्मेस विश्वास नू रओम, बंचका रओम, तो जरूर एमन चाला अयो धर्मेस सुरक्षित उइयोस और उइका रअदस। इन्नम बार केन जय धर्मेस। जय धर्मेस। जय धर्मेस। एंग्है नामे बिरसा उराँव, पद्दा सोसा। इन्ना मंजू एड़पा नू बरचका रअदम एम। अदी एड़पा नू इन्ना चार ठो झंडा गही मझी नू ओन्टे बाँस की डंडा के रूप नू ओन्टे जो चमत्कार रूप नू एथरा लगी रई। और अदिन एम एरा ती सही मायने नू इन्ना बाँस की मझी नू ई पहला बार इन्ना एथरा लगी, ई बहुत ही आश्चर्य बात हिके। तो इन्ना नमा गे अलग-अलग रूप नू चाला अयो धर्मेस की जो छत्र छाया एथरा लगी, अद ई समाजन ख़ोंड़ा गे और विश्वास नना गे जो एथरा लगी, ई बहुत ही नम्है समाज खतरी, धर्म खतरी, विश्वास चीज के विश्वास नना तो नमा गे अइय्यन ती फायदा ख़क्खरो और नमा गे अइय्यन ती सुख शांति, एड़पा बल्ले सुख शांति और परिवार सुख शांति उर्मी लेखा नमा गे अस्ते ख़क्खरो। से ले नाम इन्ना जो भी नम्है धर्म की संबंध नू इन्द्रा दिम बरई, झंडे रूप नू बरई, ककड़ो रूप नू बरई, या इन्ना बाँस की डंडा की रूप नू बरचकी रई। तो नमा गे विश्वास नना की इन्ना जरूरत रई, और विश्वास ननोत तभी नमा गे आद ख़क्खरो, और मल ननोत लच्चई लेखा लो। तो नम्है एड़पा मझी नू इन्ना बरना गही कारण रई कि नमन ना धर्म करम ती नाम भटकरा लगदत। अदिन मत विश्वास चिता लगी और जोड़ा गे और ओन्टा नना गे एन्ने लेखा रूपरेखा बनाते चाला अयो धर्मेस अलग-अलग रूप नू एथरालदस। तो निमन बात यहाँ कत्थन मुंजादन। जय धर्मेस। जय धर्मेस।